بوشت، بوشت۔ بوشت، بوشت۔ مہراج مرید ءِ یوٹیوب چینل ءَ سبسکرائب بکنے، نوکیں فلم او ویلاگانی واستہ گھنٹی نشان ءَ بجنے۔ اس میں تو گوک آتے ہیں، منینگا۔ پاسواڑ۔ چاہے درو من رنگا۔ پاسواڑ روگا یا۔ چا درو من رنگا۔ پچ مکان چوک کسان درو۔ چوک کا وانی بیت کم داشت۔ ہاں۔ چی دے ورگ چرک۔ چنی اخروٹ ہم بادام۔ او، اخروٹ بادام تو وا وارتا؟ من وا نہ وارتا تو گوکاں دائے تو گا۔ وا ڈالن چرا تو شرط تو اخروٹ بادام دئے۔ ادار کار من پہ، ارے یا گوکے پنجاہ کا قدر سر من گرا۔ اے پالا واستہ نوکی سور پال لیکنا۔ شاہ وار رو کلونڈی تے بارتے۔ چاو گو وارتا سیٹ باغ ہیں۔ بچک داراں۔ بچک داراں نا۔ بچکے براں۔ ہاں، اے تو اج پاڑی۔ برابر ہے۔ ما کیمرہ مین، شما تو مایا کو نا، ما کیمرہ مین اندر نا۔ اے وشیں جاگے او۔ یوئی، من تو کش۔ آؤ۔ آؤ، بی بی۔ نام چی ہے؟ نام شینکو۔ رشتر۔ نامے واستہ چیا؟ نام شینکو۔ شینکو ہے؟ ہاں۔ وشیں نامے۔ نام نے مصدق قبول۔ کائیں پس دے گایاں۔ پس کائیں دے گا؟ پس دے گایاں۔ آؤ۔ اے پاچنا۔ اے بزا، آ پاچنا۔ اے شہر پکنک بزیری، اچ اے مہراج۔ شہر رے او، مہراج مارا مچ پکنک کہ بزیری۔ یوٹیوب پہ نہیں مرچی۔ آؤ۔ ہاں، مجاہد پیداگیں۔ جاتے ہیں۔ مجاہد باغ والا، من بچکیں جمادار ہیں، اے او۔ پس مس درو منینگا۔ سیٹ شے؟ سیٹ۔ واو۔ تو ماں کا گو۔ آ جاؤ۔ سیٹ تو نہ کو منا۔ ہاں۔ میں تو کا۔ استاد، کیا حال ہے؟ خیر وشے؟ برابر ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھاک ہے۔ من گو بیا۔ بھائی گا۔ اے بھائی، ٹماٹر۔ اے تو کسے کو کلدہ نہ کپتا۔ ہوا۔ باغ سیٹ کہ منا۔ باغ سیٹ منا تو سو نہ کو، آؤ۔ ہاں۔ چچو اندر سے کاچ میں دائے۔ آ گڑا پہ سودا بجا، ما پسا زیریں، کجا می بدائے؟ مات کہ پسی زیر کہ پکنک کنے۔ آؤ، پکنک کروں، ایشی لاکھ کلدار کمتر نہ بی پسی۔ شما گوکا لاکھ کلدار گوکی۔ اور بیٹے کو نا مارا۔ یہ نہیں، میرے پاس ہمیں چو گوشتی ماں۔ یا تو چیز نہیں۔ یا، یہ وا، یہ کو، یہ کو، یہ وا۔ اسی انی یہ کو، یہ وا۔ دپا رات ہے۔ دپے رات ہے روتے۔ ارے شاہ ہوا پکنک دے گایاں۔ شاہ ہوا۔ ہاں۔ تیسرا کو دے توڑ شاہ ہوا۔ تیسرا واب بیتا۔ ہاں۔ بیا۔ درائے دپیگی۔ درائے دپیگی۔ حالا مدے۔ تو چکنگا ئے؟ ما۔ ہاں۔ پسانا۔ پسانے۔ ترا چیز کہ رسی گڑا؟ او۔ اے مئے باغ بچکی میں داشتا۔ اے آ پسان کاچن دئی، پسان شارینی۔ ہاں، تو؟ ماں باغ سیٹ آں۔ ہاں، دیما۔ دیما آ، سیٹ گڑا آت تو سیٹ کرے تات کہ چیا؟ ہاں؟ سبائی گنے گوشم باغ سیٹ، سیٹ آت، باغ سیٹ کرے تات۔ باغ سیٹ، آؤ۔ ما کسانکو سیٹ آں۔ ما آئی جمادار آمرو دار مکان بچکن کہ زہر آتے کہ نا؟ زہر آت۔ انکے مصدق شی بارہ شی شے۔ ایشی بارہ ہم کچھ داپور ریڈی ہے۔ مرد کر سیٹی چی ہے؟ مرد کر سیٹی ہم چہ ماش ما سیٹ آؤ، ہیں۔ تو جناتے تے سیٹا۔ تنکا بدے، مار روگ را، مار تنکا بدے۔ تنا بدے۔ تنا بدے، روگ ایں مارا۔ تنا نہیں کچھ۔ روگ اتگا۔ انی دار میں بے یار تم بٹوا ایں۔ روگ بندے۔ ار دائی کول لگو۔ دائی کول لگو۔ یا داری کو۔ گڑا ہاں، کدام روبائے تو ہی؟ مر رہا ہوں، کہاں بول رہا ہوں؟ کا بس نہیں پسا؟ میں نہ دگر بول رہا ہوں۔ ماشاءاللہ بی بی۔ ہاں، دوست بھی دائیں۔ اے بیا انگو۔ پدنی بارے۔ ہلو ٹے گرو ہے۔ مشہور روپے تو۔ اتات کھنچیا؟ چال تھی۔ پہلے ملے گون نہیں۔ میزو کی نہیں ہے۔ میزو کی ماشاء پلن تر سخت باز۔ تو آلو چوکے؟ ہاں۔ یا نا ہمائی رنگ ہے۔ ایشی نہ کانی کہ؟ ایشاں لوگا برے۔ چپا ہم دے کا، مارا گیچ نہ وائی۔ انی آودو شنکر کر روگا ہے۔ مارا برے گو۔ ماشے جا کجا استڑے۔ ویڈیو بنائیں۔ کجا جا کے ہٹے با، اور شانس تمہارا ہمو طرح دے۔ ہیلی کاپٹر۔ آئے چپل سست۔ آج دل آپ آئیں جنستا۔ درو من، ارے بیتوں ڈیوری داشتا۔ دیکھیتا۔ ڈیور زاہد، زاہد یار۔ ہاں؟ زاہد یار۔ زاہد یار اسی ٹک امرو ٹاک۔ بس کٹی کے دوستا، باغ اشتگا۔ امرو اشتے مات کمی باغ کٹگ دوستا، پر جت کہ رائے داتا گریوں اتگا رو ابا کرم اشتگا۔ تو آنگا دوزی آئے؟ آنگا دوزی آئے؟ او۔ چپل سست مردے۔ چپل سست او۔ مردے۔ اڑے۔ مصدق، تو بچک چپل چی سست؟ بچکیں جمادار چپل من سست ما ہے۔ مرچی برو۔ بہتر ملک میٹر بھائی کا۔ دکان ءَ چھوڑی چپل دیرے 5000، 4000، بس من نام اگر بھائی تو گرا۔ وتی چپل انو۔ من چپل 8000 کلدے چپل قیمتی۔ شنک کائیں۔ شے، کاچ تا؟ اے چی کایا؟ اسپستا۔ اسپستا تو کنے چتا؟ بہائے کنے کو ورگی ہے؟ ورگی۔ ورگی ہے؟ تینا پہ؟ سعید ہے۔ سعید ہے؟ ٹینٹی بچکی گندے تو۔ اڑے پلے میں کشا مان بے۔ اڑے پلے میں کشا مان بے۔ سلامی دے گا ترا۔ پلمے نام ہے آخری جان، اے جوانیں پلمے نا۔ شیطانی مکنے۔ نازرکیں بچکے مصدق ذلیل کتا۔ ما یار تنگو۔ ننگو ما آگو۔ تم کان کو ترا مشہور کن، پہلا من تو کو ہیرو ئے باما۔ ما ہیرو بینی۔ تو من کدی چار رہے تو آگو۔ چپل دستا۔ کونے میں کا تھا پہ ہے۔ ہاں، چپل پا گیا۔ ہاں، بر نہیں۔ آئیے گا بچے۔ نہیں، ترا کندر آپ دیگی آ۔ ہاں؟ کندر۔ پسے دو۔ باغا برو آپ دے، وسر چپل نہ داتگا۔ او شارے بزنے، باغا آپ دینے۔ کجا؟ ہاں، سیڑا۔ ہاں، کونر جندا دپا کہ لوگا برنے گوں۔ یہ دیکھے بس گا۔ ہیں، تو ورنے من تو مدا۔ ہاں؟ اے دپا چیر دے ننگارے، برو دا دیر کا۔ کنا ڈیکی ماشاءاللہ۔ یہ والا آج کنے ری۔ تو والا آتا شتگے؟ والا آج کنے والا آپ جائیں۔ تو مندا چلاوا دے گا کجا دیتا؟ ہر جگہ تو اسے۔ داشت کہ داشت۔ داشت۔ داشت ہم تارتگم باریں۔ داشتا نا۔ تو گو کے نشان کتا۔ چطور؟ آج کچھ لوگ میں نشان آ۔ تو گو گار بیتا نا، رات کہ لوگ گار کتا شر ایں۔ آو۔ کونرے دپا۔ اور روان اینی۔ روان کنے بیا۔ اے پوت۔ پوتو نیا۔ ٹریکٹر نہ منی کارا بیتا، اد باغا۔ تئی۔ اتکا۔ سنبھال تئی کے کچھ میموری یار۔ شاٹ کرنی، سکے تو سے۔ میموری سنبھال۔ ڈگار ما اور شوم تو۔ آوانی شوم کا ہے نا۔ شوم، شوم آؤ۔ سیٹ تیش ہے؟ ہاں، سیٹ ہمیش انت۔ اے دوستے۔ اے دوستے ساکو تو ہمیشا بگرے۔ اسٹرنگ آوا، اسٹرنگ آوا۔ اچھو نہیں بچار بھی دا پچھو برا اسٹرنگ آوا۔ نہ لگتا ہوں، گھر سے جانے کو وہاں۔ ما جنی رو۔ ہاں۔ گر ایشی؟ سر، اے سیکنڈ کی۔ کلوز رے کو پیٹور رواں کایاں۔ پیٹکور جن دیتا؟ او۔ دیم کو جام رے؟ ہاں، دیم گورے۔ اور دیم کو پترے پترے۔ ہاں، دیما اِنگو رے نا، اِنگو تو پترے دیم نا۔ اِنگو رے۔ اچھو دیم اِنگو رے۔ کلومیٹر دپا۔ اے ٹریکٹر ہم سے کارا بیتا نہیں، اب آگا اتکا منگو۔ ڈیزل ما ہوتا، ڈیزل ما کنگا۔ اے ٹریکٹر آئل مان کن، روچ سرا۔ ہاں؟ ٹریکٹر چیچ سر روچ سرا آئل مان کنا۔ ہفتگا۔ تو اور واش، واش لوڈ بچ کن دے۔ کیمرہ پاتے۔ ہفتگے 4 گیلن وا۔ ہفتگے 4 گیلن؟ ہو۔ بار نہ اوڑا۔ تیل، تیل نے اتکنے 1000 کلدار ایں۔ بلے تیل نہ وا، ڈیزل وا۔ ڈیل نے ٹے پٹرول۔ او۔ بلے تیل نہ، ڈیزل وا۔ ما زان ڈیزل وا، چالتے کہیں۔ شر پیپیں دپا۔ 1000 کم، 6000 کم تر نبی۔ ورے نا۔ ہمیں چیزیں چھ ہفت ہزارے زورتا۔ گڑا۔ گاڑی گونے مرچ ترا؟ ہاں، گاڑی یلہ ہوگا۔ پٹرول گرانے نا۔ ہاں، گزرو بھائی۔ ایک پیش غیر مہر پسند اے بٹن مٹن استا دروہ تو دوز آئیں۔ 10 لاکھ شے کنٹن یاد کی ایر کاں چہ کس کا چیک کا۔ چیک کا دوست ما۔ اے میموری، میموری دروہ سامانیں، ماں میموری دا لگی، گار جاگا۔ سیٹ پیدا نہیں نا۔ چی میموری جاگہ شین دا ایندے؟ اے؟ چی میموری دلا کیندے؟ جاگہ پہ نہیں نا۔ جاگہ بھی ٹائپ کا ہے پہ رہے ہیں۔ شی کجے؟ اچھا، جال کا؟ کیا جال کا کم ہو؟ میموری مان نی نا۔ میموری دوست تے۔ میموری دوست کے بغیر سے نہیں ہم آئے رنگے سوا نبیت کے نا۔ ماٹے بوٹا کو لوگ را سوا بیت کے۔ ہاں، یہ چاہے تو چار پیدا تو دائم ما باما۔ شکان کو ادر نا۔ ہاں استاد۔ تو روگا نہ، ملا لوگ نہ گنی۔ کارا نہ دارے، صحیح نہ کارا بدارے، ما آورتگاں۔ ما باغ سیٹ آں۔ سیٹ؟ اے دیگونی سیٹ ہی۔ اے سیٹا گندی تچی۔ اے مستری سیٹ کئے گڑا؟ ہاں، مچھا دار کپے۔ شے تور گشا گندے۔ ہمیشو سیٹ باغے۔ اور تو بچکے پرماتی سیٹ۔ بس کنی کار مارا ہے نا۔ 10 منٹ بیت نا دا کہ 10۔ تئی دست کجا اسپیت اسپیت۔ ماشاءاللہ، اے رنگ دست کجا ملی۔ شاں۔ دگہ ہمیشہ۔ دا وڑا ادا۔ اڑے ددو نہیں۔ دیوان کا؟ اے ددو رنگے۔ اڑے اور کنے۔ مچک کشارے منا۔ اے ما دا باغ سیٹ آتکیں، باغانی حال گرگا۔ اے درو بچک چا، انی باغ مار گپ نہ کنا، گون چون کنے ما۔ سادہ گوٹا کہرے ٹانگ اتر۔ ہاں، سیٹانی حال بیا۔ سونے نہیں لوگ نہیں مگا۔ سائیکل کے نا۔ او، پتا میں گپ کا؟ پتا میں گپ کا؟ سیٹ واجہ بے عزتیں۔ سیٹ ایشی واجہ ہچ عزت نہ انت۔ ہاں۔ چپل۔ سوار بے۔ چپل توار تو پرائی دپا۔